ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያም፣ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 6 ጁላይ ሰነት 2022 ዱሉይ ለህለ አክባር፣ ክመ ልሙድ አርእስ አክባር። ዮም እት አቅሊም ምግብ እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ኦሮት መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ረክበዩ ተአከደ። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዝያድ 700,000 ዕጨይ እግል ልትሸተል መዳሊት ገብእ ህላ። እት ምዴርየት ከርከበት ሰብ ጀራዲን ሐረስቶት ዲብ መናበረቶም ተቅዪር ለመጽኡ ህለው። ሰብ ሰልጠት ቻይና ዛህረት ኮቪድ ሐዳስ እግል ልራቅቦ እት መዳይን ምስዳራት ነስኦ ህለው። እት ህንድ መዲነት ሞምባይ ወድዋራተ ተረቅ ትሩድ ክምሰል ሳደፈ ተአመረ። ቱርኪ እት እርድ ሶርያ ናይ ሚሳይላት ወሞርታራት ህጁማት ክምሰል ወዴት ተሐበረ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ፣ እሰልፍ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም ዲብ መራክዝ መርመራ አቅሊም ምግብ እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ኦሮት መዋጥን ምን ማይ ተመናይ ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ረክበዩ ተአከደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ቫይረስ ኮሮና እንደ ረክበዮም፣ ከዲብ እስብዳልያት አቅሊም ምግብ መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት ክልኦት መዋጥን እንደ ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዐደድ ለቫይረስ ኮሮና ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ እለ ዮም 9811 ባጽሕ ህለ። 9693 እንደ ሐየው ለአትሳርሐው፣ 103 ለትወፈው ወ15 ህዬ አስክ እለ ሐን መራዐየት ዓፍየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 6 ጁላይ ሰነት 2022። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዮም ዓመት ዝያድ 700,000 ዕጨይ እግል ልትሸተል ለፈግረ በርናምጅ እግል ልትዐወት ልትከደም ክምሰል ሀለ ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲበ አቅሊም ሐበረ። አሰይድ ተከስተ ክፍለማርያም እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እሊ እብ ደረጀት አቅሊም ዲብ ከረም ዮም ዓመት ለልትሸተል ዕጨይ፣ ክፋል ናይላ እብ ሰበብ ከራብ ዕጨይ ለዐርቀ እርድ ክም በዲሩ እግል ለአቅብል ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ፣ ወለትፈናተ መአሰሳት ሕኩመት፣ ዴሽ ወሸዐብ አዳለዮት ሸቲል እግል ልርአው ዲባ ወደወ ዝያረት ክምሰል ሸርሐ ተአመረ። ሀደፍለ ዝያረት፣ ፈሀም ተእሲር ለቦም ጀሃት መጅተማዕ ዲብ አዳለዮት ሸቲል ወአሀምየት ገማል እግል ልዕቤ ወመሻረከት ዛይደት እግል ተሀሌ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ 52 ምእተይት ምነ ዱሉይ ለሀላ 27 ጅንስ ዕጨይ፣ ዕጨይ አስል ክምሰልቱ አብርሀ። አሰይድ ተኸስቴ ዲብ ደንጎባ ለእብ በርናምጅ ፊራሮ ዐማር ደራሳ፣ ኬዋ ሸዐብ ወመሻረከት ዴሽ ለልትሰርገል በራምጅ ገማል እግል ልትዐወት፣ ክለን ጀሃት ሕኩመት እብ ዓመት፣ እዳራት ወደረሰ ህዬ እብ ፍንቱይ ዶሮም እግል ለዓቡ አትፋቀደ። ዮም ዓመት ዲብ መራክዝ ሸቲል ባርንቶ፣ ዐቅርደት፣ ሎጎ ዐንሰባ፣ ቶኮምብያ፣ እምሐጀር፣ ተሰነይ፣ ሻምበቆ ወመንሱራ ክልኤ ሚልዮን ሸትለት እግል ልትዳሌ በርናምጅ ምንመ ዐላ፣ እብ ሰበብ ለዐለ ሕዳን ዝላም 800,000 ሌጠ ክምሰል ትዳላ፣ ምን እሊ ህዬ ለ700,000 እግል ልትሸተል ክምሰልቱ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአክድ። መሽተርከትለ ዝያረት ዲባ ሀበወ ረአይ፣ ከራብ ዕጨይ እግል ትትከራዕ ወዲብ አካንለ ልትባተክ ዕጨይ ብዕድ እግል ልትሸተል ዲበ ገብእ ጅህድ ዶሮም እግል ክምሰል ቀድሞ ዲብ ለአክዶ፣ ዲበ መራክዝ ሸቲል ለሀለ መሓግዝ ሐል እግል ልርከብ መቅደረቱ እግል ትዕቤ ምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሳእ፣ ዲብ መዋሰላት ወለትዳለ ሸቲል ህዬ መትደጋግ ወሸፋገት እግል ልግባእ አትፋቀደው። እት ምዴርየት ሰንዐፌ ለህሌት ዕያደት ፎርቶ፣ ዲብ ረአስለ ተሀይበ ክድመት ፈሀም ስካን ዲብ ዓፍየት ዲብ ዐበዮት ዶር ሰኒ ትቀድም ክምሰል ህሌት ተአመረ። መስኡል ለዕያደት ሴድያይ ነርስ ዐብደላ አሕመድ እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለመአሰሰት ዓፍየት እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ቢሓት፣ ፎርቶ፣ ምራራ፣ ሮኾይቶ ወደገጊት ብዕድ ክድመት ዓፍየት ክምሰል ተህይብ፣ ራዐዮት ቀደም ወግረ ወሊድ ወፍድኢት አጀኒት ክምሰል ተህይብ ዲብ ሸሬሕ፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ለልዐዴ ወለኢልዐዴ ሕማማት እግል ልትወቀልመ አትፋዝዖት ክምሰል ትወዴ ወደሐ። እተ ዕያደት እብለ ልትሐረከ መጃምዕ፣ እበ ልትሀየብ ከደማት ፍድኢት ዲብ አጀኒት ልትረኤ ለዐለ ሕማማት እግል ልትራቀብ ክምሰል ቀድረ ለሐበረ ሴድያይ ነርስ ዐብደላ፣ ለፍድኢት 85 ምእታይት ባጽሐት ክምሰል ህሌት አፍሀመ። ሸዐብ ለልትሀየቡ መሓደራት ወመምሬሕ እብ ዋጅብ ሰበት ልትነፈዕ እቡ፣ ዛሂረት ዐደዮ ሕማማት ዲብ ትውሕድ መጽእ ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ ህዬ፣ ምስል መትወቃል ፈሀም መትነፈዕ እበ መአሰሰት ዓፍየት ዘይድ ሰበት ሀላ፣ ዲብ መርከዝ ዓፍየት እግል ትትወቀል ትፋነ። መትነፈዕት እብ ጀህቶም ሰብ ምህነት እበ ለህዩቦም ቱ መሓደራት ዲብ ነዳፈት ድዋር ወዳፍዖት ሕማማት ለሀለ እግሎም ፈሀም ሰበት ወቀላ፣ እብ ፍንቲት ዲብ ወሊድ ሳድፍ ለዐለ መሻክል ዓፍየት ወሞት እማት ወአጀኒት ክምሰል ናቅሰ አፍሀመው። እት ምዴርየት ሰንዐፌ ለህሌት ዕያደት ፎርቶ ምን መዲነት ሰንዐፌ ዲብ እንክር ግብለት ሐድ 14 ኪሎ ሜትር ራይመት ትትረከብ። እት ምዴርየት ከርከበት ዲብ አግዳም መሓዛት በርካ ወሆሚብ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ሐረስቶት ዲብ መናበረቶም ለልትሐመድ ተቅይር ለመጽኦ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። ህቶም ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ ዲብ ሰነት ክልኤ ዶለተ ሐምሌ ወፈዋክህ ዲብ ለአፈሩ ወዲብ ዕዳገ ዲብ ለአዘቡ፣ ዲብ ድዋሮም ተቅይር ሰኒ እምጽአም ክምሰል ህለው እንደ ሐበረው፣ ዲበ መጽእ ወክድ ዲብ ዐማር ፈዋክህ እግል ልትዓደው ወእተዮም እብ ኖዕየት ምን ገብእ ወቅያስ እግል ልበርክት ዲበ ወድው ጅህድ ለከስሶም ጀሃት መሓግዞም እግል ለአርትዖ እግሎም ጠልበው። ዲብ እዳረትለ ምዴርየት መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ምክኤል ገብረመስቀል እብ ጀህቱ፣ 75 ሐረስታይ ዲብ 873 ሄክታር ለትፈናተ ጅንስ ሐምሌ ወዐለፍ ንዋይ ክምሰል ለዐምሮ፣ ወራታት ተዋብሓ ወረሸዶታመ ዲብ ለዐቤ መጽእ ክምሰል ሀላ እንደ ሐበረ፣ እሊ ዲብ መናበረትለ ሰብ ጀራዲን ተቅይር ወተእሲር ሰኒ ለመጽእ ክምሰል ሀላ አፍሀመ። አሰይድ ምክኤል ዲብ ደንጎበ መትነፍዖት ዓፍየቱ ለኢተአከደት ድድ ባልዒን አስማም፣ ዲብ ፈርያት ወጽበጥ ትርበት ለአሰብበ መደረት ቀላል ሰበት ኢኮን፣ ሰብ ጀራዲን ሰብ መቅደረት ዓፍየት እንዴ ኢልትሰአሎ፣ ድድ ባልዒን አድውየት እግል ልረሽርሾ ክምሰል ኢወጅቦም አተንብሀ። ቅስም ስያሐት አቅሊም ጋሽ በርከ ዲብ ስነይ ዲብ እዳረት ወሰፋየት መአሰሳት ሃይበት ከደማት ለረከዘ መሓደራት እግል ሰብ መአሰሳት ወሸቃላህን ሀበ። እተ ቅስም መስኡል ፈሬዕ ድራሳት ወመታብዐት አርዛቅ አሰይድ ስምረት ገብረመድህን ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ፣ መአሰሳት ዲብ አግቡይ ጽብጠተን ምን ገብእ ወሕድርኖት ዘባይነን፣ ሕሱራት ሐቆ ገብአያ ወእዳረት ወነዳፈት ሐቆ በን እተየን ሰበት ዘይድ፣ እሊ ጋር እሊ እግል ልትከደም እቱ አትፋቀደ። ሙዲር ዓም ቅስም ፈሬዕ ስያሐት አቅሊም ጋሽ በርከ ኮሎኔል ሓምድ ዩስፍ እብ ጀህቱ፣ መአሰሳት እብ ጽበጥ ወነዳፈት ጠወሮተን፣ ወእግል ቤጽሐት ክድመት ሰኔት ሂበት ምን አግደ ሀደፍለ ውዛረት ክምሰልቱ እንደ አፍሀመ፣ ነዳፈት ወሰፋየት መአሰሳት ወሸቃላህን ሕስር ዛይድ እግል ልትሀየቡ ትፋነ። ኮሎኔል ሓምድ እንደ አትላ፣ ክእነ ለመስል ህድግ እግል ለአተላሌ በርናምጅ ክምሰል ሀላመ ወድሐ። ምሽተርከት እብ ጀህቶም ለትሀየበቶም ሐብሬ ዲብ ሽቅሎም ሴድያይት ክምሰልተ ዲብ ለሐብሮ፣ ከደማት ሳፊ ወሻፍግ እግል ልስበቅ ዲበ ገብእ ጅህድ ዶሮም ክምሰል ወቅሎ አከደው። እት ለትፈናተ መዳይን ጀርመን ለነብሮ ኤረትርዪን 26121 ዩሮ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳእ ወራዕዮት ዓይላቶም ትበረዐው። እብ አሳስለ በጽሐተነ ሐብሬ ለተበርዓት ዲብ ፍራንክፈርት ወድዋራ፣ ዱዝልዶርፍ ወድዋራ፣ ኑረንበርግ ወድዋራ፣ ቩፐርታል ወድዋራ፣ ኦፍንባክ ወድዋራ፣ ኬለን ወድዋራ፣ ካስል ወድዋራ፣ ዚግ ወድዋራታ፣ ሮትሊንገን ወድዋራ፣ ቤልፌልድ ወድዋራታ ወኡልም ወድዋራ ለነብሮ መዋጥኒን ቶም ለትበረዐው። እብ ተውሳክ ኤረትርዪን ስካን ቩፐርታል መስኡልየት አንበሮት 20 ዓይላት ሹሀዳእ ረፍዖ ዲብ ህለው፣ ዲብ በርሊን ወድዋረ ለነብሮ ናይ ሰቦዕ፣ ዲብ ፍራንክፈርት ወድዋረ ለነብሮ ናይ ሰለስ፣ እብ ዓመት ህዬ ኤረትርዪን ስካን ጀርመን 46 ዓይለት ሹሀዳእ እግል ለአትናብሮ መስኡልየት ክምሰል ረፍዐው ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ሓይሳም ወሓይሳት፣ ሐቆለ መዐደይት እብ አክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። አክባር ካርጅ ቻይና። ሰብ ሰልጠት ቻይና መዲነት ቤይጂን ለብእተን መዳይን ዐበዪ ዲበን ለትርኤት ሐዳስ ዛህረት ኮቪድ 19 ሐን መራቀበት እግል ትእቴ ምስዳራት ሕበር እግል ልንሶ ክምሰል አንበተው አተመረው። ለዐደዮ ዲብ ቤይጂን፣ አንሁይ፣ ሻንግሃይ፣ ማካው፣ ሆንግ ኮንግ፣ ሻንዚ ወመዳይን ብዕድ ለልዕሌ ክምሰል ሀላ ለተቃሪር ዓፍየት እብ ተውሳክ ለሐብር። እግል ራቀቦቱ ህዬ ምስዳራት ፍሑስ ወክልኩል ልትነሰእ ክምሰል ሀላመ ለከበር እብ ተውሳክ ለአፍህም። መብዝሑ ለሕማም ዲበ ምን ድወል ብዕድ ለአቅበለው መዋጥኒን ክምሰል ልትርኤ ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ቻይና ሸርሖ ህለው። ዐደዮለ ሕማም ምስለ ዲብ ድወል ብዕድ ልትሰጀል ለሀለ ድሁር ክምሰልቱ ምንመ ተሀድገ፣ ቻይና ምስለ ሕኩመት ቻይና ለትተብዑ ዐገል ናይ ዜሮ ምን ሕማም ኮቪድ ቀሊል ክምሰል ኢኮን ልትሐበር። ሕኩመት ቻይና እትለ ሰነት ለሳደፈ ዐደዮ እግል ትራቅብ ዐስሮታት መላይን ስካን መዳይን ዐበዪ ዲብ አብያቶም እግል ልጽንሖ አማውር ሑሉፍት ክምሰል ህሌትመ ለልትዘከር ቱ። እት ህንድ መዲነት ሞምበይ ላብእቱ አቅሊም ማሃራሽትራ ዲበ ሱዱፍ ለሀለ ውሓይዝ ለበዝሕ ምኑ ተቃይር ሓለት ጀው ለአሰበበቱ ክምሰልቱ ወደማሩ ዲብ ዘይድ ትሄርር ክምሰል ህሌት ልትሸረሕ ሀላ። ለፈይሐ ክፋል መዲነት ሞምበይ እበ ውሓይዝ እዴ ሰበት ገብአት እቱ፣ ከደማት መዋሰላት ባቡር ምድር ክምሰል ተዐናቀፈ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ እብ ሰበቡ አምዕላይ ወራታትለ መዲነት ተእሲር ጋብእ ዲቡ ክምሰል ሀላ ለከበር ለአፍህም። እብ ባካት መዲነት ሞምበይ ለለሐልፍ ነሀር ኩንዳሊካ ምሉእ ክምሰል ሀላ ዲብ ልትአመር፣ ለወሓይዝ ወመደረቱ እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ፈርሀት ህሌት። ለሓለት ጀው ምን ልውሕድ ለመጽአ ሐምስ አምዔላት እብላሀ እግል ተአተላሌ ክምሰል ቀድር ተሐዚር ልትሀየብ ሀላ። ቱርኪ ዲብ ዮም 5 ጁላይ ዲብ እርድ ሱርያ ናይ ሚሳይል ወሞርታራት ህጁም ክምሰል ወዴት ምነ ባካት ለትረከበ አክባር አፍሀመ። ሀደፍለ ህጁም ዲብ ቅብለት ሶርያ ለልትሐረኮ ምስል ሐሽም ሸቃለ ኩርድስታን በህለት PKK ዕላቀት ለቦም ክምሰልቶም ለሸርሐቶም እርሃብይን እንዴ ደውሸሸት አሰሶት ሕር መንጠቀት ክምሰልቱ ትርክ ሕብርት ህሌት። ቱርክያ እትሊ ህጁም እሊ ዝያድ 200 ሚሳይላት ወሞርታራት ክምሰል ለክፈት ምንመ ትሸሬሕ፣ ዲብ አዳም ለጀሬት መደረት እበ ከስስ ለተሀየበት ሐብሬ አለቡ። ሱርያ እብ ጀሀታ ሕኩመት ትርክ ዲብ አርዳ ለወዴቱ ህጁም እት ዕጉብቱ ህሌት። ኢራንመ እብ እንክራ ለህጁም እምን ሶርያ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እምን መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እብ ዓመት ዲብ ብቆት ለካረ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ መቃወመተ ዲብለ ህጁም ሻርሐት ህሌት። ትርክ ዲብ ሶርያ መንጠቀት ሕር እግል ተአስስ እበ ልብል ሀደፍ፣ ምን ሰነት 2016 ሰለስ ዶል ዐመልያት ዐስከሪ ዲበ ባካት ለሀይ ዋድየት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህም። ምን ሰነት 2011፣ ዲብ ሶርያ እበ ገብእ ለሀለ መትአታይ ካርጅ ለአሰበቡ መሻክል አምን ዐስከርየት፣ ሐድ ሰር ምልዮን ነፈር መይቶ ዲብ ህለው፣ መላይን ብዕዳም ህዬ ክምሰል ትሸዕተረው ተቃሪር ለአፍህም። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት አክባር ቀደም አተምም ርእስ አክባር ደግም ግልኩም። ዮም እት አቅሊም ምግብ እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ኦሮት መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበ ተአከደ። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዝያድ 700,000 ዕጨይ እግል ልትሸተል መዳሊት ገብአ ህላ። ዲብ ምዴርየት ከርከበት ሰብ ጀራዲን ሐረስቶት ዲብ መናበረቶም ተቅይር ለመጽኦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ሰብ ሰልጠት ቻይና ዛህረት ኮቪድ ሐዳስ እግል ራቀቦት ዲብ መዳይን ምስዳራት ነስኦ ህለው። እት ህንድ መዲነት ሞምበይ ላብእቱ ድዋራት ለትደቀበ ተርቅ ሱዱፍ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ቱርኪ ዲብ እርድ ሶርያ ናይ ሚሳይል ወሞርታራት ህጁም ክምሰል ወዴት ተሐበረ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግል ዮም ምሴ ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ ተመ። ደሐን መየው።